kơ khua pô mtô. Leh anăn lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê êpul drei, tui bi kƀĭn mơak snăk mâo khua pô mtô Yuăn ñu truh kơ drei tinei. Snăn hruê anei kâo čiăng blŭ ƀiă kơ klei hdĭp djuê ana drei, leh anăn kơ klei dhar kreh, wăt kơ klei blŭ djuê ana drei kơ klei phung Yuăn klin bi mdjiê. Snăn anak čư̆ čhiăng drei hdĭp sui thŭn ti lăn dap kngư. Snăn tơl knŭk kna Yuăn lač kơ drei jing phung êgar, amâo mâo thâo kral. Tơl phung Việt Nam kăn dlăng kơ drei jing phung êgar hlăm čar drei pô. Snăn drei mơak mâo anăn jing tal êlâo hĭn, mâo phung Prăng, snăn ba msĕ si klei đăo khŏp kơ drei tal êlâo. Leh anăn kŏ mjing kơ klei sang hră mơar kơ drei. Anăn jing ênuk Prăng drei mâo sang hră mơar, dưi bi hdĭp boh blŭ drei tal êlâo čưng anăn jing drei mâo boh blŭ Rađê. Tal êlâo kŏ mjing kơ klei čih hlŭng hră klei Aê Diê blŭ anăn jing drei mơak snăk. Leh drei ƀiă tinăn jing anăn jing drei mâo phung dŭn ai drei Amêrik, phung Mi, bi ba klei đăo kơ drei hlăm gưl thŭn 1920. Snăn jing drei mơak jing mâo đa, mâo msĕ si phung Amêrik jing msĕ si bi ba klei đăo jing tui brei kơ drei jing thâo kral Aê Diê. Leh anăn jing drei mâo klei mrâo mrang jăk truh kơ drei ti lăn dap kngư. Anăn jing sa klei yuôm bhăn êdimima. Ƀiădah sĭt nik, drei thâo leh ti lăn dap kngư mâo klei bi blah ngă. Hlăm anăn jing drei msĕ si anak djuê ana Đêga drei tuôm dôk hlăm kdrăn blah kơ Việt Nam mbĭt hŏng phung kahan Amêrik. Snăn jing sa klei yuôm bhăn anăn jing drei hŏng Amêrik jing ayŏng adei, leh anăn jing mah jiăng sĭt djiêu, djiê hdĭp mbĭt hŏng Amêrik. Leh anăn êdei ti thŭn 1975, snăn klei phung Yuăn klin ñu bi rai drei. Ñu bi rai mă krư̆ phung pô mtô, khua pô mtô. Hlăm anăn bi rai sang hră mơar, sang êdam gun, anôk klei dhar kreh kơ djuê ana drei, jih phung Yuăn klin bi rai. Snăn klei ênguôt hnĭng truh kơ djuê ana drei, anăn jing truh prŏng snăk. Tơl drei, dŭn ai drei, đa đa arăng mă krư̆, bi mdjiê, đa đa djiê hlăm sang war. Snăn jing phung drei mrâo blŭ leh, mrâo anei bi êdah leh. Snăn jing lu snăk. Leh anăn ka mdei ôh kơ êdei tinăn klei Yuăn bi mdjiê. Ƀiădah Yuăn ăt bi mdjiê, mă lăn ala, pưk hma, plah mă jih jang dŏ yuôm bhăn ngăn drăp drei. Snăn yơh ƀuôn sang drei amâo dưi ư ôh, nao hlăm klei ala griao 2001, 2004, 2008, đa đa lu anôk mkăn ala griao điêt điêt, drei amâo dưi thâo ôh. Snăn jing, drei ƀuh kơ klei arăng ngă juă tơl jhat snăn phung Yuăn klin ƀuh klei drei ala griao snăn. Snăn diñu mă krư̆, tơl juă mă jhat lu hĭn, lu hĭn diñu mă krư̆ pô mtô, khua pô mtô. Đa đa kyua digơ̆ tui duah kơ klei kpă ênô, đa đa tui duah kơ klei êngiê kơ anak ƀuôn sang Đêga drei. Snăn yơh tŭ kơ klei arăng bi mdjiê hlăm sang war amâo mdei ôh. Tơl hruê anei, jih jang phung drei, mâo ƀuôn ta tinei, hŏng êbâo čô drei dôk ti Thái Lan anei. Ya ngă anăn jing kyua biă hriê mơ̆ng klei Yuăn bi mdjiê. Tal sa klei Yuăn ngă jhat kơ drei anăn jing kah nam pha djuê. Dlăng kơ drei jing mdê hŏng Yuăn. Tal dua ñu ngă jhat. Tơl juă ngă jhat phung đăo leh anăn ăp gưt. Tal tlâo anăn jing diñu bi mdjiê boh blŭ drei, klei dhar kreh drei. Leh anăn drei klŏng jing nanao kơ klei hdĭp hiu rưng. Msĕ si, amâo mâo pưk sang msĕ si hruê anei. Snăn jih êdei klei blŭ čang hmăng. Ayŏng adei Amêrik msĕ si khua pô mtô, tinei ñu dưi mtuôm hŏng drei čang hmăng. Ñu dưi mơĭt asăp kơ knŭk kna ñu, kơ lăn čar ñu, čiăng dưi bi blah djuê ana drei msĕ mơh. Snăn kâo jih êdei čang hmăng, kâo ih hmưi kơ khua pô mtô mâo klei suaih pral. Leh anăn ai dôk mbĭt, răng gang ñu, čiăng ñu dưi bi leh bruă ñu. Leh čang hmăng jih jang găp djuê êpul drei mâo klei suaih pral msĕ mơh. Snăn kâo jih êdei tinăn. Leh čang. Snăn êlâo hĭn, kâo bi mni lač jăk Aê Diê, hruê anei jing sa klei hơ̆k mơak prŏng. Êdimima, leh anăn yua khua pô mtô mơ̆ng čar Amêrik, hriê čuă čhưn djuê ana Đêga drei, ti čar Thái Lan anei. Lŏ dơ̆ng sa blư̆, drei bi mni lač jăk kơ khua pô mtô Yuăn, drei dưi jum ñu truh kơ anei dưi bi mđĭ ai kơ anak ƀuôn sang Đêga drei ti čar Thái anei. Anăn kâo Êphê jing pô bi ala blŭ klei truh kơ anak ƀuôn sang Đêga drei, klei jing mnơ̆ng đai mnă ti krah ala čar Việt Nam. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975 hŏng truh ară anei hĭn. Ti krah hlăm dap kngư Đêga drei amâo mâo klei êngiê sĭt kơ klei đăo ôh. Lu khua pô mtô, dĭng buăl êkei mniê pô mtô, leh anăn phung bi lu đa mnuih ƀuôn sang Đêga drei. Phung knŭk kna Yuăn klin mă krư̆ đăl čăm biêng đa bi mdjiê hlăm sang war mnă. Đa leh wĭt mơ̆ng sang war mnă djiê hlăm ƀuôn sang djŏ êa drao phung knŭk kna Yuăn klin. Leh anăn lu phung ayŏng adei drei, prăk đuĕ ti čar Kur, ti čar Thái Lan, duah klei bi băng mơ̆ng UN kơ klei bi mtlaih. Snăn kâo bi mni lač jăk kơ Aê Diê, leh anăn bi mni lač jăk kơ jih jang phung găp djuê êpul drei dôk hmư̆ klei kâo hưn mdah anei. Klei hưn mdah anei jing klei hưn mdah klah čŭn kơ phung ayŏng adei dôk dleh knap ti krah čar Thái anei, yua mnă Yuăn klin Việt Nam krư̆ đăl čăm biêng, đa mâo phung ayŏng adei mĭt wa amâo dưi lŏ mă bruă ôh, yua klei bru êka ruă anôk Yuăn čăm. Snăn kâo bi mni lač jăk kâo kơ jih jang drei dơr lu ruah lač kơ phung ayŏng adei ruă duam, leh anăn bi mni lač jăk kơ Aê Diê. Bi mni lač jăk kơ dĭng buăl ñu, Aê Diê atăt ba ñu dưi truh bi mtuh hŏng drei. Snăn kâo bi mni lač jăk kơ jih jang ayŏng adei drei, prŏng hmư̆ klei kâo čiăng klei kŭt anei, jing sa klei yuôm kơ djuê ana drei, jing kâo mnuih bi ala blŭ kơ djuê ana Đêga drei, phung čŭk đăp klei kơ jing mnuih ngă Yuăn. Snăn kâo bi mni lač jăk kơ Aê Diê. Hĕ anei, êlâo hĭn kâo lač jăk Aê Diê, kyuadah drei ăt mâo leh jih klei blŭ mơ̆ng anei. Kyuadah ñu ăt yua mơh klei Êđê, đa klei Jrai, đa klei Bahnar, kyuadah năng mâo anei jing mâo khua pô mtô. Aê Diê ñu atăt brei kơ klei bi yuôm kơ phung drei. Đa ñu mrâo đăo, đa ñu đăo mơ̆ng phung dô dih leh. Kyuadah phung drei hriê kơ anei, sa nah kâo huă asei, sa nah kâo huă êa ală mơh. Kyuadah kâo tŭ kơ klei đăo mơ̆ng thŭn 1984. Kčưm jih jang phung drei ară anei hĭn drei kbiă mơ̆ng čar Thái, ênguôt êdimi mơh. Kyuadah si ngă drei đăo ñu ăl čô ñu kơ drei, lač kơ drei đăo kơ Amêrika, lač kơ drei đăo kơ phung Prăng, đăo kơ phung Dêga, rô phung dô dih. Kyua snăn jing mơ̆ng anei drei đuĕ kơ jih jang anôk anih, ênguôt êdimi mơh. Đa anôk ti čar Kur dih, đa anôk ti čar Thái anei, đa lu mơ̆ng war mnă ñu ăt kbiă hrăm mbĭt hŏng kâo ti anei mơh. Anăn kâo ênguôt. Đa dŭm pluh thŭn dôk ti war mnă. Sa asing kơ knôi, Mas Uri ñu mâo lač anăn. Jih jang phung hmei dôk ti war mnă lu êdimi mơh. Ară anei hĭn ka mâo ôh, kbiă ti anei lu jih jang. Knŏng kơ hmei hmâo ară anei hĭn, êbeh kơ 40 čô mơ̆ng war mnă dôk ti čar Thái anei. Kyuadah mơ̆ng čar Việt Nam dih lu êdimi mơh. Snei kâo ăt kâo mơ̆ng Aê Diê. Kâo lač jăk êdimi mơh, mơ̆ng ăt kčưm bruă mơ̆ng êlâo leh, kâo pơkĕ hŏng khua pô mtô jing anei. Aê Diê ñu atăt. Kyua snăn kâo lač jăk êdimi mơh, Aê Diê ñu amâo lui leh reh phung drei ôh. Kyua kơ khua pô mtô ñu hưn knôi leh. Aê Diê ñu tŭ jăk, blŭ tuôm diih. Aê Diê tŭ blŭ tuôm hŏng diih. Đa hdruôm hră drei snei. Ô, kâo dlăng điện thoại či jăk hĭn. Kâo amâo čiăng ôh dlăng hdruôm hră. Yua Aê Diê, Ama drei. Drei hriê kơ anei amâo pơkah nao kơ pha phung ôh. Ama drei sa Aê Diê. Ama drei knŏng kơ sa Aê Diê. Tơdah pô hlei ñu lač, ô, kơ pôl anei pôl dih, jing hĭ Aê Diê drei amâo ñĕt. Ñu amâo mâo yap ôh. Kyua anei jing đŭt kơ mnĭt, kâo jing knŏng kơ klah pha. Aê Diê srăng atăt klei ưč mui kơ jih jang phung drei ti anei, kâo blŭ mơ̆ng klei Êđê ƀuôn prŏng hă. Đa kâo suai, đa blŭ anăn amâo klă êdimi mơh ôh kơ klei blŭ Êđê drei pô. Kyuadah kâo hlăk hrăm mơh. Kyua snăn đa Jrai, đa Bahnar ti anei knŏng mơh. Kyua jih jang kơ đa klei Amêrika anei dih anăn kâo lač jăk êdimi mơh čiăng kơ ya srăng jing. Kâo čiăng kơ khua pô mtô srăng wah lač kơ phung drei. Ti anôk Aê Diê srăng mơĭt phung drei, msĕ si ênuk ñu răk leh mơ̆ng hdruôm hră. Kbiă mơ̆ng čar Êjip anăn. Êmuh phung dô dih čiăng kbiă mơh. Samơ̆ anăn jing êmuh anăn năm krăng čôñ ƀuôn sang ôh hă. Drei srăng mâo ƀuh čar ptao ngai Kanaan ôh. Ƀiădah khăp ƀuôn sang. Msĕ si Yôsuê ñu khăp ƀuôn sang, ñu ƀuh ƀuôn Kanaan. Kyua snăn. Snăn drei mrâo mơ̆ng leh, klei, ƀiădah. Dŏ klei dleh knap drei, msĕ si klei ktư̆ juă drei tŭ Việt Nam. Klei drei tŭ Thái Lan anei. Mâo lu mta klei dleh knap yơh. Jih jang bruă anăn sĭt nik klă čŭn. Ƀiădah kâo čiăng yơh klei biă msĕ si hlăm drei tinei hlăm dah ar msĕ si. Tapi tui čuê. Anăn dih, păng jing đei lu mâo klei hlăm păng jing. Anăn klei hlăm ar. Đa tŭ čang ƀuôn msĕ si phỏng vấn. Klei hlăm ar. Klei hlăm ar. Leh anăn tŭ klei msĕ si klei hdĭp. Êrôi ƀă tinei kơ dah lĕ chính phủ Thái anei. Ñu mâo tŭ jum phung tị nạn drei, drei tŭ thŭn 52. Snăn drei, tinei hŏng klei dleh knap drei, mâo dưi mă bruă mă ôh, ƀiădah anăn gĭr hŏng klei mă bruă mă. Ƀiădah mâo mă ôh bruă, ti msĕ huă, ti mâo prăk sang. Snăn ƀuôn sang drei ăt ƀuh, ăt gĭr mă bruă mă hŏng klei dleh. Ƀiădah tŭm công an mă đa msĕ si thŭn êlâo dih, thŭn 2018 krư̆, bi pĕ, giăm 200 čô. Snăn phung 200 čô anăn krư̆ tơdah diñu lŏ mă bruă, công an, cảnh sát Thái tơ mâo IDC ñu lŏ mă dơ̆ng, phung anăn ñu srăng trục xuất Việt Nam. Snăn klei dleh kơ phung sang mnă war, leh anăn klei dleh kơ phung dôk tị nạn ti Thái Lan anei. Čang hmăng, jih jang leh lač Aê Diê. Aê Diê mâo hdră kơ drei. Drei akâo kwưh Aê Diê, čŭ kơ Aê Diê tŭ jih mâo klei bi mtlaih msĕ si ƀuôn sang Israel phŭn dôk kơ lŏ drei lač. Khua pô mtô jing ñu mrâo lač. Yua klei ur krao ñu kwưh ñu kơ Aê Diê, kna kơ Aê Diê snăn ñu yua Môis. Drei ăt msĕ mơh drei dôk ti Thái Lan anei, dah hlăm ƀuôn sang drei, mnuih ăt krư̆ ăt dôk. Chính quyền Cộng sản Việt Nam ăt ngă, Việt Nam tăp mdjiê đa, tăp phung lu phung arăng krư̆ ñu wĭt ti phung kiê. Dua thŭn dah tlâo thŭn kiê, kiê brui hŭm kiê, ñu pia Yuăn gŭ kiê lu snăk yơh. Arăng ñu thâo, ñu nĕ adôk, mnuih adôk, krư̆ adôk mơh ti Việt Nam. Kâo ăt msĕ mơh, kâo lŏ msĕ si kluôm. Kâo sum mă msĕ si kluôm, msĕ si kluôm. Jih jang drei. Jih jang mă, jih jang bruă drei. Tui kăn mă, tui kăn jih jang bruă drei. Kna kơ Aê Diê ƀuôn sang. Aê Diê mơyang. Ñu dưi ngă jih jang tang wăt tơdah Jêrikô ênuk phŭn dô, ƀuôn sang Israel. Nao mŭt blah, ƀăng jang kjăp tŭ mơh, ƀiădah ăt dưi mơh. Hŏng klei ngă tui si klei Aê Diê. Dar kjuh blư̆. Ƀuôn sang snăn ƀăng ñu pia anăn mnư̆ mjang anăn kdrưh jing. Snăn mơh drei ară anei ƀăng msĕ mơh wăt tơdah UN, ƀiădah čar tač êngao ñu kđăl. Klei bhiăn ñu. Ƀiădah hŏng klei drei wah lač, Aê Diê ñu mâo hdră ñu pŏk, drei srăng tiếp bước mă khả năng Aê Diê ta. Snăn klei kâo bi êdah mâo ƀiă hŏng dĭng buăl Aê Diê anei jing kna tŭ leh, čang hmăng, jing mâo klei wah lač. Snăn mâo klei blŭ, ti msĕ si Chính phủ Mi dih, anăn kơ jih jang phung mă bruă sang Aê Diê, ti čar Mi, ƀiădah čar mkăn. Mâo klei čang hmăng lu pă brei hmei. Ƀuôn sang Việt Nam hmei dôk ƀuôn dap ƀuôn dap leh. Čang dưi tiếp bước mơ̆ng anei, nao ti čar Mi dih. Hŏng klei ênưih ênang. Hŏng jing klei ƀuh akâo. Mrô sa akâo Aê Diê, dua, hŏng jing dua Aê Diê jing. Lač klei ƀuh sang hmei. Klei jing. Kčăp bi mni Aê Diê, kčăp kơ khua pô mtô, bi truh, bi truh, bi truh. Čuê kna drei, kčăp kna anei. Ƀuôn anei jing pô la brei kơ phung Việt Nam drei, brei drei dưi, pô Việt năng lu lưh pô lač. Mă krư̆ jing msĕ si cảnh sát Thái ñu mă mâo 182 čô, sa păn pluh dua pluh dua, sa păn thŭn 2018. Anăn jing drei ƀuh klei dleh knap. Tơdah drei msĕ si khua pô mtô mtô leh drei kơ drei hriăm kơ ih, jing klei lông dlăng prŏng drei. Drei kơ anăn jing klei bi mni Aê Diê, tơdah ênguôt mơh, msĕ si drei tuh klei knap anei. Leh wĭt mơ̆ng sang krư̆ anăn, wĭt mă tui mă bruă, tơdah ƀuh mă bruă knap anăn. Lŏ ba sang war mơh. Anăn yơh anôk dleh, kơ pô Việt Nam drei. Sa, bi dua lah, kơ hlăm klei mă bruă knap msĕ mơh jing dleh yơh. Drei hiu duah brư̆ ƀơ̆ng huă, msĕ si mâo leh pô bi la kơ anei blŭ, đa prăk sang, đa anak čô hriăm hră, đa yua hlăm ƀơ̆ng sang. Snăn jing tơdah ih mă bruă anăn huĭ, hiu huĭ, hiu kđap mơh msĕ si mnŭ huĭ kơ tlang anăn yơh. Hlăm kơ ƀuh kơ pô, dua blư̆ ñu mă kơ, ba truh tơ mâo leh. Anăn jing ƀuh kơ wah lač lu dua mnă ñu. Leh anăn gọi điện thoại kơ cảnh sát, cảnh sát tui mơ̆ng pap anăn jing. Wĭt truh kơ sang. Leh anăn ñu lŏ mă kơ anôk sang hră Ƀăng Yai anăn. Ñu phạt ƀing hmei 17.000. Ñu phạt. Ñu lač tơdah ƀuh mă bruă anăn lŏ mă krư̆ drei war drei, ih čŏk phung prăk. Hmei kăn čiăng kơ prăk ih leh. Anăn yơh klei dleh knap jih jang phung Việt Nam drei amâo djŏ sa čô. Hlăm phung drei ƀĕ kơ 1000 čô anăn kâo ƀuh klei knap msĕ. Hlăm ba mâo kjuh mta djuê Dega drei knap čar Thái Lan anei. Snăn mơ̆ng hmưi kơ khua pô mtô, jing lu wah lač, drei kơ Việt Nam hmei, leh anăn jih jang drei msĕ mơh. Drei krŏng, ƀĕ, hlăm klei wah lač, knang Aê Diê mrô sa, ƀiădah klei lông dlăng, ƀiădah klei knap ñai truh. Aê Diê srăng đru drei leh anăn bi mtlaih drei mơ̆ng jih jang klei knap leh. Snăn kâo blŭ jih dŭm anăn. Kâo čao ƀuh kơ kâo